Basic meaning in Urhobo language, level 6. Nẹ ọghwẹrẹ kpo ọbo, yan mrẹ akpọ iruo vwẹ Urhobo, that is, from farmer to doctor. Explore professional world in Urhobo. Lesson 3, additional occupation. Musician, ọbo ine. Housewife, aye rẹ uwevwi. House husband, ọshare rẹ uwevwi. Judge, obrorhiẹn or oguẹdjọ. Treasurer, ọyọnrigho. Maid, ọyọnrọmọ. Interpreter, ọfeta. Pilot, ọguokọ rẹ enu. Engineer, ọrhuẹrokọ. Soldier, isodje or ogbu. Thank you.